Waama diggoona beetete ogeet Kafi Televizhiinii ade dabbechinoot. Kafi Televizhiinii adichi goorosh qaanni taanii noo yecha giddato taanii noo yaabbe Mihiret Mam yego giddem taanii ciroch baddaana noona tokka geboot. Haanena waanno beshemmona. Ibaare umie gattoch qellishoona shuune hinnon kuphiyo qaamot no gettete. Greenland Investment guupho guttinne guude kice injoon Boongi katemocha geddite. Investment aksiyoone guupho doye gattoch bi geddibe degon kuphi bi dabbiyemmoch echete. Taammirat Haylich daakkobete. Aksiyoono doye gattona bekkebe irtenawon biishoch bi geddibeet qiicco kuphiimmo tunoon Boongi Yuniversiti quye pirezidaanteno Dokter Degela Ergeeno waama diggona waatotem wochoon bo beshit gooroch gettitone. Doye gatton daachecho tuniyoch giibeet shuuraaroon Yuniversiti deggemmo bi tunoono tiijjitone. Ebxooboch danona yibbaatoon geddit Kaf guude inde qeejje kereeno doono Gaawo Abbaamach ubbe moochi xepho tunet doye gatton daachecho tuniyona shawe daqqona bekkebe waat doye irtinertoon biishoch aksiyoono geddibeet qiicco galletimmone itone. Shuune daachittinoyich guudo deggemmo bi tunoono malletoona. Andi beddaha beet shuune gawaate riippoortoona waami koonje kaattinaw toommoch sanedo giddeta ihaatiyo giite. Doye kexoon gofiye shuune shuuraare gooroch meeti tollenaw bekketinaw tunemmona ebi irtenawon biishoch meeti qiiccenaw gimo malletete. No yibbaati xoobe qoodeechinaw daggooche ikkikkenaw immit qoyitoona shawe daqqona koonjoyima gawaate beet shuunenaw daggooche doye gatto ikko tunoon malletechi. Ebin daachecho tuniyoch hakkim shuunenaw aksiyoonoona gawaate beetinaw tunoon biritete. Greenland Investment Group bi timoona tiito, bi bootu bootoch beeti kafi Kafa shiijjeti tamaarit asheenaone tiijjito, doyit asheenaone. Eb doyit asheenao desheti doktoretoch profesoro bedda beetinao beetete, bi bootu bootoch Hawaaso, Addis Ababo, Jimmo, bare hulle booto beetinao giishache haddoo beeti asheenaochi shalligoonat tiyeena hanach hinich bedda beddite. Eb shalligoo timootoneto, indo doyone. Doyona yeshe ibeet mooyo no Kafa niroone, nire ga'oone beeto. Eb nire ga'oon kuphi ina gubbich shiijjeroch gaawe moon kaacho no qaawihe, andinoch bi tuno qajjimmo gaaten gubbich kuphi ina shiijjeroon kaachi kuphi ina gaawe shalligoona becho no qaawihe im shalligooti inie ikkino biito. Guttinochena ebi doyona kotti ina tiyemi woddena obete ballashro bedda beddit project ayneto beete. Ebich bedda bi shaahi shaahona bi shaahi shaahona bi shaahi shaahona shuunebe gamichibe gamichibe hammemmonone im shalligo yechiqina goyono tuneba, industrino tuneba, gaace imono tuneba, wala barebare constructionon tuneba, wodde moon shuunemmonone im shalligo yechiqini ti ihana bedda and no beddeti baxo bedda bedde ina hin guttinne nati inde gubaoch bono beddita. Tuno batte batte bi gabo xure doyoni dojechin doyechinaoch imona, doyano dojjiti bi maccoich xure bushishon ariti iqecho umit bushishon bi kitamitoch bi maccoch shakkiyone no gabo. Gofiyochana andi keje kuxo ikke block shuunete, doyechoni gijoch bushishenao kotem gabbero are daggoch beti ikkike moyenao cenni betete. Gisheche erte gommo, aroch gibede gomminaoch shuuniyona ebi bekki beti keja awudde agenona ciichiregeta gutto maara yixioch doya dojjoni kotte mononiyan no gabaabeto. Lahini aksiyoon maabaro woyim aksiyoon diiddaaro gette beto bi tito wodde shimorane monone intono, wodde shimorane monone intuniyan betana, shiijeroch gaawe gommo qechibone, gaawe kaatto danibone, andi beeti doye irtoon kuphire deshekotiye tiijibone immi shalligo yechi ini guupho tito. Eb guupho titi shalligon dego qaawihe, eb shuunon gamchi shuunoch gijjo qaawihe, shallige gaawe shalligo deewo qaawihe, gaawe dego qaawihe. Eb degoch no Kafi shiijjero tuneba no Kafa beeti maccenao boonoch beetona aksiyono kemoono tuneba baro kememmocho tuniyona shalligoonoo tuneba beet moyona dego qaawihe. Ila giishachi ashoo baa shalligit shalligoo wodde booto, bergit ikke asho tuneba gutti asho shallig shalligo gam nona bulliyona qoode gaata wodde bootoch gam nona bedo hakkehe. Gam nona becho no hakkehe, no Kafa macco no gaaco hakkehe, uumiyo no kuphiyo hakkehe. Bare shawono cinnet uumiyo ikka waata none, taato no ba waata none. Du'a beto, bi bet shijero nane, macce dego nane, macce shuno nane, immon yeshona hini neexet diiddaaron, bono bi bet beto chena bet asho, bi shalligoonto na ba, gijjoonto na ba, naayoto noto na ba, bemina, taatechoto na ba, taataali koco, bi daggamooch, oogiyoona, shalligichiyoye. Kafi guude inde ya aninoo ninoo, oogeet genne amina taseenin daakka, barbare qoodech kuxina'ona ceegawaat iibbeena'o, danetete. Qaabab gime Itophiya maccanooch woraafooch waanjetaach gaannon qeejje qoodeech kuxo neeche injo giitem. Injo Acona Enerji Ministeero Acona shoye gaanne daggeyo ebommono woraafe Aco Maadinuna Enerji Beere Ibaariyona qannitone kifile alemich daakko betem. Ihe ateyon yibbaatona kottit woraafe Aco Maadinuna Enerji Beere wulleno Injiner Beyyene Belaachi. Woraafe daggooch beet gutte ogoge aachi woceena'o woyena tafasesena'o meeti gaannon yechisna'o tunetooch shimeeshona umiyooch heechiyo qaawihe iitone. Injinereno getoomon eb aachi woceena'o 350 hektaaro ye damba tunem shawon boccona umiyooch hakkimina'one. Ebiyo maayi busharittinon xiishiyooch ooge henecho tunoniye bogettito. Ebich ihone Injiner Beyyene. Barbare nabena'ona haybe tommooch beet aachi woceena'ona aachere shawena'on shiime yesho qaawihe. Qaabi abi gime Itophiye woraafe inde qejjechinoochi barit boyechino doono Sabsibe shawon boqodona. Xoobo haybe tommooch beet halle gaannon shiimoyich hakkim iqqon hallimmo tunetooch konjoyimmo qaawihe iitone. Doono Sabsibi yeshiyona woraafooch beet eb halle gaannena'on shiime yesho hakko qaygaata, cikka no ciinna beta, bare maachi shaweenoochomon ayyere hinne shaddena boona waabeet magge irtooch noon duppemo tunetooch waat mallon gaacho qaawihe getono boyetone. Kafi guude Aco Maadinuna Enerji Beere wulleno doono Abraham Abatiyo tune boona guude goyo kitaamite quyona Ibaariye Kore kechi wulleno doono Gerremo Gebri irito halleto digene shappona no hajje kishonane iitete. Illa aco wodde kalle hammi bi allabato ameena bonane, asho kubbon dappiye, goyo dabocha, goyo gochaye, men aachi guudon, wochine umiyochena, wochi quye hinnochena, bekkebeet ahino ketto gettebeet na'otonon. Acooch inde yundo tuneti aachere sheweena'o beetete. Ebi aachere sheweena'o nujenne muna wotta, shallige shappooche tiitona, desh aachi gaddo beddaha, desh kindi, gochicho goyona. Bara bara tuniyani mixina'on bechona. Are aco xiqqe beet aachi shimbeena'o. Goji be, goji be bono hammi beeti hinno beete. Aroye bareta wotta, bara bara kaatona, umeena boona, gommi shuunona hammi beet ambembo. Arooch hammi gemona kotona, are gejjeena'o bono shuuqqemo tuni beet hinno beete. Ebich, ikkine daqqoocha halle gaanne kubbe quyo qaawihe. Halle gaanne wocootona ba, bibe xaawuchana, acon wochino, amiyo dibe goora, wochino shoyetommo bi giji fatona qodot, ebi halle gaanne na'on, yeshona quyo qaawihe, no yaabe daqqona inde shuune inguro beete, goyona halle gaanne yaabona homme mana wotta, boccona isheta, meet kal shuune be shuune no amone, no kitaamito beet shona, no kitaamito beet aconon, shoye maaci, wochi gijocha gatono. Shoye wocha gijocha no, no gaata, no kitaamito beet xube acon tona bi qodakke, ogoga acino tona gatona bono qodakke be hammi be katteno tomooch, yamo ichata shuune be shuune no beeto. Ebichin noona land, mashambet kattooche ikko, daqqona koteti taate yaabecho, taate qoppecho, ciinnim kuxina'o, ebi acona ishe illa aco bullish kashobutin qoodooch, indittinona, no Kafi guude goyona, halle gaanne, kitaamite goyona, Ibaariye yaabo, indittinona showona acona quyetommooch bichichit gido beete. Aco Maadino wotta aachitomooch bichichit gido beete. Kitaamite quyona beete, eboshin bulla kichitinona, gogona, ciinnim kuxina'o, wey steering komto kette beeto beete, ebinne chona, gogona, no guudooche, shayoochena kaachito, woshi micro basin tafasiso kette beeti shimbo kaachite, aro wotta bi shunemooch, umiye yamo, qanni beeti hinno beete, are umiye yamon, xeqbo tunitona, indeena'on, gurmaashina'on, gibene yaabechina'on, are tiqqe daggooch woy are kitaamito beeti bulle ciinnim kuxina'on tiqqetinona gogona mashab himinona dabbona in hato giibetona are aalle beet, goji beet, kette beet aco wottere wonne bi kutooch bi wottemomooch tuniyooch, yamoy sha shuunooch, nona chinja beeto. Aachi gaanno geto, qaaweet kaatona no quye gaata, shiijjerooch be shiino hakkimmo, qaaweet kaatona quyo no quye gaata, allemme halle gaanno. And ikki kitaamite no shaahiyooti ji beego hakke. Ebi af boono kitaamito beeti halle gaanno, tasech kaatona quyet kitaamite da'o, boono halle gaanno, ikkonomi diya no yagite. Gin ikki no kitaamino deebimmo gaata, illa ebi af bibe daqqotona andi bi beeto. No bulliyona, no beggaabeet begeena'o beete. Deshbedda no gindemo, no beggaabeet begeena'o, ebi af beeti quye daqqotona ne bi beeto. Andi gin gobbi qaacho bulliyona, bi kitaamitooch wottereesh, bi kitaamitooch beeti halle gaanne na'on quye toommooch konjo immi ishuun hebedde. No, noochine yaabe daqqona, yame daqqutun ya ishuun hebedde hon. Ebin tuniyono quye gaata, aco allem halle gaannone. Qaawe kaatona bi quye gaata, beyem shiijjerooch beyem halle gaannone, tasech kaatona no quye gaata, wotta allem halle gaannone. Ebich ubbe qoodiyooch quxona, ini halle gaannon, kubbon gaawochi quyona, bare are toommo beeti, achi wochena on quyona, bi kitaamito beeti gaannon wochino umiyo biwane qaawe immi wochino tawana beeto. Macco ano quye betolla, no beeti kitaamitooch indittinona, nooch beeti ooge gaannoche ikko acuna showonane. Ibaacuna shoona alla gaatana Kafa bemo hakkiyaanotuno, arche ebichilla indittinotuno yammo wotta ikke macco, bi qelluna bi beeti kitaamitooch ariyechone iiqqechone bi gettemmo biich beeti halle gaanotuna shoona acuna quye igaacho, bi hakki gaata baache ebichilla and qanniti yamo beete yamo xaqqotunitana illa aaf aalliso noone and wochi umiyemmo noone ebich kindi beeti yamo illa aallison wochi dewoch wochi no umiyo xaqqotunit qodoch ebi umiye gooroba gurmaasho indeena'o, niheena'o, gibine yaabichina'o, boonoch beet iiqqoommona kechi iiddegona, wochi ishuune tommoch boonoshi iibaareemmoch, iibaare boonosh wane quyeemmoch boonosh wocho beshiyo. Gimbe dubbiyo Shomba Kicibi xuggoochi danebe Shomba Kuri ikkine daqqe doye kexoocha gofiyeemi doye kuchi gofiyooch daqqe daqqo kotiyona gamiye kice shafiro gawaatete Tsiyoon Taaddelechi daakko beeta. Shafiroocha dane qeche ibbaton geddit Gimbi dubbiye inde qeejechino doono Tibbiru Asafi dubbiyooch doye gatte daachittinooch konjooche tashuune beemon biriitoneem. No dubbiye raqqoona doyooch wodde konjo imma beto noone. Ebba tuniyan betena, doyooch no imma beto na boonane. Doyooch doyaane macce kuto, ammonona iqqo daniyaache, ikonomino daniyaache, politikono daniyaache, ibariyono daniyaache. Ebich, no dubbiye raqqoona beet doye kexoochena, shiicho imma ano shuuna beet shuuno beete, wotta inte lotono noone doonjittinona yaaba beeto. Dubbiyo ikkittinona mashaami beemoche tiitona barbare goorena'och kobereet ubbe shaddooch macco biheenon kechi beemon tiiji ebicho bo gallatun giddiitoneem. Ebi kotteet gofo tocaha ubbe macce kuxina'ona qoodich kuxina'o doyet ikkittinon kuphi dabbiyemoch wocho beshitoneem. Dubbiye taato ebi uumiye shuunoch tunem ikke miliyone biroon immoch qaaro bi gimon arichiitoneem. Shomba Kuri xugge beechina'o immit qoyitoona doye kexo andiroona gofo bi kotona boono imiroon biriichi kotteet uumiye shuunina'o toocemooch boono qoode henon kecheemina'o tunon arichiiteeteem. Yaw hanachi ini teletono qecheemona beeti no dhugge shuuraaro no dhugge yaabechinoona, no worede amarareen yaabechinoona, bekket mooyo ta oogichi galletihe. Amooche ebiyo damba ebikke tuniyan betena wodde limaateno no qaawehe, wodde uumiyo no qaawehe. Ebichi bulle kotta ana yeshe anoche no jammari gaata, no koci gaata, no yeshe gaata, ebi obeshe ooge shuuno shuune hone immon ta qoodon imiraabe ebi aggaxamoona beshiyo qaawiyo. And tanaachi shuune kaallon tajinnemona oogichan tamirto. Ta baatto noone, dojechi didartat noona, indom woddo dojechi naun yibbaatem tane ashalga ta betena. Are shalligoon oogittinotoona, ammonoona megaanon gallaamittinoona daammi dojjechi no, no shumaayocheen eboommi gijjo imme hone, shaashu immemo noone ine boneshi qaaro giito. Shumaayo andin waa beeti ageno chekoti yesha getone. Aroye damba, hiniich bone deggemo noone boneshi shalligito, gijjona batto noone, no ariyo no deggemo noone, no gido no deggemo noone, no degge beddem kaatto no deggemo noone. Beeta hena no ciiniyesh, doye kexooch archiyehon, doye kexo wotta xugge taatooch archiyeemmone, xugge taato ta bi iqqo hamimmon hamichiyeesh, bi iqqo erambatneton dubbiye taaton tookkiyeesh, damba ciinnim kuxina'on tookkiyeesh, echeereesh, shuunereesh, no bushina'och gaabe doya dojjoch, mashaamit kuxon qanna hone beeti yamone beeto. Ebiche timona dojjechina ooge qaato abbon quye beeti teletono ne naachi giito. Gimbi dubbiye doye kore kechi wulleno doono Habtaamu Warqi Boqoo doona taato konjo immir gatteena oche ikko doyo shijjaroch immi shuuraaro tunemmona dubbiyoocho wodde shuuraaro giibeto tunon malletetoneem. Wulleno daakkona Shomba Kuri ikkinne daqqe doye kexo dubbiyoch tatemmo tunoche titona eb abona gamiye kice teletono gawatoch akkiyon biritone. No dubbiye daqqona hinnatoch and bedda 15.5 milyone gijjo kice munoniya ana 38 milyone dambe gijjon kicona barbare doye kexina'och doya dojjoch mashamto tune shunon gamnona shunabe yagtonone shahiyoch Singaj guttinne daqqe doye kexon damo akke, Gojeb guttinne daqqe doye kexon damo akke, Agellin Miliniyem doye kexon damo akke. Ebichi xeppona otta arechi qeexxo tuneti in Shomba Kuri ikkinne daqqe doye kexoch maccon taatona taatocho tuniyan kocena'on no ibarigata doye kechi daqqon doya dojjoch mashamto tuniyone beti gabo yeshona anachin teletono geddetonone. Itto cinni betommon arche betommon in doye kexo dihocha mi be doye kexone, gochi daggo be doye kexone, doya dojjo mashaman doye kexone. Ebich Shombiya kicib macco ittet maccone. Ebo shinno ibarigata doye kechi daqqon umi akkiyone beti gabo yeshona. Kejje ageno bedan gore daggoch macco anena kaashona 2.2 milyone biron kicho akkitonone getone. Kechi wulleno Nigist Ayele biritocha macco ane 3 milyone biron kichoch yama and beddaha gijjona 2.2 milyone biron kichona gijjona barona 3.1 milyone biro kicho hakkiyon biritone. Eb shafrocha Kaf gude Duwe yaabe wulleno doono Mulugeeta Gazzahanyi dubbiye inde qeejjechino doono Tibibbira sef indakka dubbiye yaabechina'o gibene niyena'ona kitaamite macce kuxina'o danetete. እባካችሁ ሞራል ያስፈልጋል። ሞራል። Mocere umiyona showe daqqona gawatebe shunena'ona katemena'o macikkibe womo gettete. Bechet bechena'ona ummit macce kashe xa'eno kitamiton shaddibe womo birete. Ebi afi konkrite gofena'ona qere xa'eno andi bemoch mashamit kitamito tuno malletete. Mocere xa'eno kitamite qoyona kashech moyina'on yechi qanna gabne heno kachibete ebo monota iwitino quyete maccon hallocho gaccimo tuno gettete. Mocere umiye programo ciixe wottoch macco bina bina bidanemona barbare sporti shunena'on xishe qanna oge henecho tununa ebiyo taato macce gaachitinoch shuune bi bemon xiishimone gettete. Qiyon kichito Tophiya hane gaacone. Ciirocha sporte hanoch no beshimona. Sporto ciixe wottoch daakkona ibariyona ikonomi diccoch gaacimone getona worafe inde qeejjechino Dokter Injiner Negash Wagesh gettitone. Uchine gude woraf daqqe sportona diccibet gurmashena'och tophiyo Bongi hulegeb stadiyemocha kottite. Worafe taate danemoch danetanon Taaddese Wolde Senbet dabbimo mugiddeemone. Inde qeejjechino kottiye shafiroch dane bo beshit wochona, isporto ciixe wottoy besheta, ibariyona ikonomi gattona oge henechona achona engon kuppim shuno tunon biritone. Isporto agetecho tunetoch no showen agete xoboch kama keyi bi bekkemoch, biqelli degon kechim gatto tunon inde qeejjechino malletetone. Ogeti gujjerano Dokter Abiy Ahmedna kottet isporte xeppe umiyon gamiche shahaniyena ondamona worafechi ubbe kitamitena'och isporte xeppe umiyon gamichona showena agetoch beddim isporte qoppechina'on halloch konjo ima shune be danahe noytone. Tophechino worafoche beshe showena agete daqqona tophecho tunoich nadet isporte shuriyon quyona bono tophemocho inde qeejjechino echetone. Worafe qoco turizmuna isporte bere wulleno dono Fantahun Bilati bo qodona. Dongeleb 14che 19 2018 marenatoch beddaha giyem topheyo diccibeti gurmashina'on dabbimi wochoch bechona qoce shaddiyon gedona maccena'ochi bina bina yeshon kuphiyoch gibet topheyo tunono malletetone. Topheyo isporte shuriyon quyetinona kotte bi tocemoch ubbe qodecho bi qodon kechemocho echetone. Ebi shafroch danet Bongi kateme qeje kantibeno Dokter Tekle Abuli bo qodona kinechi tophiyon Bongi kateme ibbemoch bi danet malloch boch wayet emiron biriyona. Tophechina'o gallamitinona Bongin wochi bono shalligemoch ubbe kateme beechina'o bono qodon kechemocho cego beshitone. Ogeet no ane dabbechinot gorosh no qannayta ane notish dabbit non shahete hane no yababe mehrat mam yago geddeteches no ade qanne non tokki kallame goro.